Lah ueh Brah Ndu đŏng, ôi aơ he saơ ba oh nô he, he sĭt lah kan tĭt ngai. Yor đŏng he geh nau sưng he gŭ nê bơh nar aơ. Ăn he gŭ răp kơ bai ntŭk, yor hôm he mĭn cho kơi, ba nê păng mâu ueh ôi jêng, hôm ma nê năp. Tâm ƀiălah phim anh he quay en nê păng, bu anh mâu ueh đŏng. Bun cơcan, bu krep kơ aơ. Khŏ kơ ruat kăt kơ nê, dăm bơ̆ wa, mâu kơ ruat. Ba kăt đŏng. Bu krep kơ aơ. Bun cơcan he, bun cơcan bu ranh, bu năp, nê nơh, răp mông sơm. Ba dan tơ ri, lĕ nau kan he, mông aơ ri. Tơlơi ƀă ur kon he, nau bu êng, bai ƀă kan ƀă yơh. Lah he bu đa ur ning a jay, ri ƀă ur kon, mông nau si, mông he chalak. He bu êng, tâm sut sân tran, he ma oh nô he, geh ma nau pah kan, tâm nau mông sơm, ma lĕ nau kan nê, nê mâu geh nau ueh đŏng, he uănh, nê ma bun cơcan he, rmai oh nô he, ba khân păng mâu jô, gŭ pơ năp nê. Ăn khân păng gŭ pơ năp, geh ma ueh, gŭ bơh kơi, gŭ pơ rlong, gŭ bơh kơi, bŭn kăl e, mâu geh nau ueh, ăp kơ sua. Ba gŭ hăn jao, hăn nơm ma, ba ngơi, kra kri. Gŭ bơh lah phung joh, gŭ bơh ŭch gŭ năp nâng yơm jêng, ueh lơn, mâu geh nau sua. Lah ueh Brah Ndu, ăn he srôih, măt rmai ntŭk he gŭ nê, ma mâm gŭ lah kri, gŭ lah nar a gŭ ta, jêh ri ta kơi ta, gŭ tran ntŭk êng, bơh êng ueh, gŭ ta ri păng, ơn ma gŭ hên ta gŭ păng, jêh ri ma ueh lơn, khĭm ta nơm, ri ueh lơn, ma ueh đăp măn ma đŏng, nê gŭ êng bơh ma đê kơ nê. Lah ueh Kôranh Brah đŏng, hôm đê̆ nar, he lăp tâm nar Thanksgiving, kơ mĭn lah oh nô he rep nuih n'hâm. Khi ma wơ̆t nar nây, trên ma nar ma el. Ăn he gŭ sơm, ni ta he ta tla đê mơh ni. Ăn he rĭm nsum lĕ nau kan, lah he roh nê, lah păng roh ngăn jêng. Kơt nar aơ, khân păng kon se hăn pâl tâm ăn ri update nê, păng roh ngăn, tu wei nar êng. Mâm pâl khân păng nar aơ bu khay, kơ blah êng, kơ tây kơ ri. Ŭch mâu aơ nau khân păng, mâu ŭch ôh schedule, jêng bu khay jêng nar đặc biệt, khay mâu theo ôh tâm vacation mâu kơ nê. Ăn he tâm gôp đah Kôranh Brah, ƀăt ri dâng nau Kôranh Brah lah. Lor lơn, tâm nau Kôranh Brah lah, ndrom sƀŭt Mathiơ nkô̆ 6 trong 33. Joi ƀon hđăch Brah Ndu lor. Nau păng lơn ri ăn lôch, bu khay, mâu lah he nsoh mông, he hăn pă ueh đê, jêh lah he, nar aơ he tâm bu khay, jêh he hăn tâm ăn tơ ri, ueh nơm mâu mân ma he, pai ma ŭch he nơm tâm gôp đah Kôranh Brah ri, tâm mâu geh ôh jêng. Nê gâp nkah phung chroh he lah he geh vacation, ueh lơn hăn nê, ôp nơm đê, ngai nơm đê, ma ôp ngih brah, ngih brah he tâm pơh geh nau kan nông lah mâu. Geh ma hên gĭt hăn vacation yor rkha sa, nê jêng ueh, yor ăn he tâm gôp đah Kôranh Brah lor. Geh đah pơh kơ nê. Gâp nkah kơ ri geh ma nau chroh he ăp nar păng geh nau rêh ƀaƀơ jêng, tơlah he dah ma ŭch nê. Phung chroh păng uănh, gâp kan, he păng mâu geh nau chrê tâm nau he gŭ nau prao sai prao Kôranh Brah. Bi kơi đŏng he uănh nau Brah Ndu ngơi hŏ tơm jêh ta bơh nây, jêh ri gâp nsrôih nchih may mhe. Jêr ngăn. Nau jêr păng, ndơ bu, ndơ jâng, may ơm, may jêng may ơm geh. Vay oh gâp kachong may, bu khe vân dê rvăt nê, nê ngih brah dê rvăt nê. Lĕ 10 năm ma hlao, lĕ khôi sôm may ri. Bơh hên mhe đŏng, bah ngih brah rvăt, bah bu ur nê, kăm kôp brah. Gâp mrăng kachong, chơ mhe, ndơ bu, ndơ jâng dâng ay mna rĭng. Nê jêr đê, ma gâp yor lah bah hên dŏng may mŏk nê, păng lah mâu geh dê nê mâu geh păng ka, dŏng păng geh rĭng, ndơ bu, ndơ jâng nê ma dâng ueh. Dăn he dâk ndrel yơk nau Brah Ndu ngơi. Nê ôi aơ he yơk nau Brah Ndu ngơi, ndrom sƀŭt Luka nkô̆ 15, trong 11 tât 19 lah kra. Păng lŏ lah: Khoa, du huê bunuyh ri geh bar hê kon bu klô. Bôk oh ngơi đah mbơ̆ păng: Hơi mbơ̆, pă drăp ndơ ăn ma gâp. Jêh ri mbơ̆ păng pă ro drăp ndơ nây ma bar hê kon păng. Geh đê̆ nar, bôk oh păng sŏk lĕ drăp ndơ hăn n'gor ngai gŭ ta nây, pâl rlưn blă blơ dŏng lĕ drăp ndơ păng. Tơlah păng dŏng lĕ jêh drăp ndơ, tâm n'gor nây geh nau ji ngot ji hiêr têh, jêh ri păng o ach jêh ri kƀah. Pôri păng hăn kan bu tâm n'gor nây, bu njuăl păng đah chiăp sŭr. Păng ŭch ngăn sa tôh siăm sŭr gay ma sa ăn hơm, ƀiălah bu mâu ăn păng sa ôh. Pôri păng gŭ mĭn tâm nuih n'hâm jêh ri lah: Ta ngih mbơ̆ gâp geh âk ngăn bunuyh pah kan kapŭng sa rmeh ler, ma mbơ̆ gâp aơ khĭt ji ngot. Gâp mra dâk hăn plơ̆ sĭt ma mbơ̆ jêh ri lah: Hơi mbơ̆, gâp mâu khư, gâp ta nây yơh, gâp ƀư tih đah trôk jêh ri đah may, mâu khư kuăl gâp jêng kon may ôh. Dăn may kơp gâp tâm ban ma du huê bunuyh pah kan mbơ̆ nkhôm dơm. He răk trong tơm, tâm pe ntil nau ngơi gâp răk lor ta. Gâp răk ta: Jao hŏm trong hăn may ma Brah Yêhôva, jêh ri nsing rnơm ma Păng, jêh ri Păng mra ƀư jêh kan nây. Nau Mprơ Ơm nkô̆ 37 trong 5. Pe ntil ngơi gâp răk. Răk nau bu nây đŏng. Commit your way to the Lord. Trust in Him, and He will do this. Răk nau Yuăn đŏng. Hãy phó thác đường lối mình cho Đức Giê-hô-va và nhờ cậy Ngài, thì Ngài sẽ làm công việc ấy. Amen. Dăn he gŭ. Lah ueh Brah Ndu ngăn ngên. He tăng nau Brah Ndu ngơi, hŏ răk jêh ndơ. He tăng đŏng nau mprơ. Jêh ri nar mông aơ he gĭt nau Brah Ndu ngơi. Tâm pơh aơ, khay aơ, bar khay aơ he busy ngăn. Săm ăn mông. Gâp lăp lŏ ta đây săm ăn mông gay ma nti nau mprơ, săm ăn mông, jêh ri ndơ sông sa, he sa lơ jêh ƀon aơ, gay ma nti nau mprơ rho. Jêh ri nau mprơ Noel he năm aơ ndrăp, jêh ri kơt ri, nây jêng he lah busy lĕ rngôch he, mâu ru ti ti, ăn he srôih, ăn u rah nau he. Ok, lah tâm nau Brah Ndu ngơi. Mâm nau Brah Ndu ngơi lah ta tâm trong ndrom sămƀŭt Nau Mprơ. Nkô̆ 37 trong 5 lah: Jao hom trong hăn may ma Brah Yêhôva. Moh trong he hăn, ma nau rêh jêng he nra. He saơ trong nau Brah Ndu ngơi nchih ta: Jao hom trong hăn may ma Brah Yêhôva. Nau rêh jêng he tâm lĕ rngôch he phung chroh ma Kôranh Brah. He ŭch ma nau rêh jêng he, nau lah kan he, nau gŭ ngao krao sach he, nau mĭn rvê he, lĕ ntil nây jêng nơm bu trong he hăn. Mâu ôh knŏng lah trong he hăn lah kan, jêh ri nơm bu trong he vay hăn mâu ôh. He lah jao hom trong hăn may ma Brah Yêhôva. Mâm ƀư? Yorlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. He jao ma Păng moh ndơ he ŭch ƀư. Jao ma Păng moh ndơ he ŭch mĭn. Jao ma Păng moh ndơ he ŭch kan. Jêh ri, yorlah Kôranh Brah he jêng nơm ntĭm ăn trong. Kôranh Brah jêng nơm kăp kơl ăn trong, jêh ri têch ndrêng tâm trong nây. Tơlah khân ay may jêh ri gâp phung chroh ma Kôranh Brah, tâm lĕ ntil ndơ he ƀư, he mâu jao ôh ma Kôranh Brah, he mâu ngăn ôh ma Kôranh Brah, he mâu jêh ri jao ôh nau jâk nây ma Kôranh Brah ma nau jêr nây, he mĭn he nơm ƀư dơi, he nơm mĭn he nơm dơi kan nây, ngơi dơi he mĭn nây, ya ta nây âk ntil nau kuăk, âk ntil nau suat, âk ntil nau jêr. Du huê kon, păng mbơ̆ păng lah: Ơ kon, may ƀư lĕ. Mir gâp jao may a du rvăl sre. Du rvăl sre, ta sre nây. Mbơ̆ păng jao, ta sre nây mâu geh nau ueh. Sre nây jêng bu năp ma lŭk, năp ma choh, năp ma neh. Jêh ri tâm mbơ̆ păng jao neh aơ jêh ri may jan sre ăn ma may. Lor ma may jan, mbơ̆ păng jao jêh ri, kon nây mâu hŏ ôh nơh bu he lah Yuăn lah kinh nghiệm tâm nau kan. Kon nây mâu hŏ nau găn ôh nau jêr. Jêh ri kon păng ƀư đŏng neh. Jêh ri păng srôih đŏng tuñ lŭk, tuñ si, rôk rah si reh gle gay ma ueh, lŏ ueh sre. Lĕ rngôch rah si reh gle peh bri păng jêh kloh lĕ. Lah kơt nây hăn pah ma bri, pah ma miền Bắc, pah ma tỉnh Hà Giang, mâu lah Cao Bằng, Lạng Sơn. Mâu rêh kơt he geh neh ntŭk tăm ndơ ndơ. Mâu geh neh đŏng gay ma tăm biăp tăm trao. Jêh ri lah khân păng ŭch tăm pŭng, mâu lah tăm mbo, kuak neh. Ƀaƀă ri tŭh tâm lŭk ri dơm jêng tăm mbo. Ndơ sa khân păng mrô ngoai, jêng nơm bu mbo. Nơh dơm saơ mpôl phung Mông, pah ma dân tộc Tày, dân tộc Thái, pah miền Bắc nây. Tơlah kơt nây hăn pah si lơ nây, ri ma kơt nây saơ lơ âk nau jêr. Ma kơt nây hăn tâm bri Israel tâm ban nô. Khân păng mâu geh ôh neh kơt he. Tŭp găr mrêch rêh mrêch. Tŭp găr blŭn rêh blŭn. Moh ndơ geh tŭp, tŭp salad rêh salad. Jêh ri tâm bri khân păng mâu geh ôh neh. Neh lŭk, neh choh, mâu geh neh gay ma tăm blŭn, tăm mrêch, tăm salad kơt he ôi a ma nau. Jêh ri mâm ƀư nau bri Israel, he saơ mâm ƀư khân păng ji ngot kơt he đŏng lăng? Mâu geh nau ji ngot. Khân păng gâp mĭn tâm nuih n'hâm. Hăn tâm chơ̆ khân păng geh